Ah, i fait bon, hein, i a pas d' misère. I pleut pas, ch'est déjà l' principal. Ouais. Mi aussi, j' m'in vas pus avec mes coulons. Là, pis l' pinteler aussi. Ouais. Et i a min maco qui est toudis à l'attinte, là. Des fos, i dot avoir quéque cosse à s' patte de derrière. Vas-y, mets-te in béquille. Dépêche-te, fainéant ! Ah. Ah, i va falloir l' mette à la retraite aussi, li. Ch'est comme mi. Cha fait 2 ans que j' sus à la retraite. Là, j' peux pas m'y faire, ch'est vrai. Ouais, ch'est un métier qu'i faut qu'mincher jonne, cha, rester à rien faire, hein. Oi, oi, oi. Les gambes, cha va, oh, les gambes sont fin contintes d'ête à la retraite. Mais les mains, i a rien à faire. I faut toudis que j' bricole. Ouais, alors, in ch' momint, i a rien à faire au gardin, hein. Ch'est vrai, ch'est de l' bedoule. Oula. Et pis, et pour fouir, i faut des gambes, hein. I faut appuyer sur l' louchet, ch'est les gambes qui vont pus. Ah, tandis que les mains, alors. Et pis, j'aime bien l' bos, ch'est vrai. Alphonse, in m'appelot Bos d' rallonche, dins l' temps. Ah ouais. Ah, j'étos habile, hein, d' mes mains. Aïe, aïe, aïe. Ch'est vrai que j'ouvros pus vite de l'hache que de l'escoupe. Pourtant, ch'est pus ce que ch'est, tout est in fier, l' ferralle, aïe, aïe, aïe. Ch'est bien du fier, ch'est vrai, ch'est fort, cha roule, ch'est lourd. Ah, tandis que l' bos. Parlez-me d'eune bonne bile de sapin, là. Ah, cha, du sapin ou du chêne, hein. Du sapin ou du quêne, hein. Et pas d' charme, hein, non, l' charme, ch'est tout d' suite pas, mais non. Saloperie, cha. Aïe, aïe, aïe. On vit, ami, commint que j' dresse cha. Aïe, aïe, aïe. Eh ben, ch'étot vite fait. Et cha n' craindot pas d'ête striqué par un barou, cha t'not bon. Aïe, aïe, aïe. Faut dire aussi que j'étos à bonne école. Ouais, min père, ch'étot un carpintier de sin métier. J' vas vous dire mieux, même, j'ai été élevé dins l' bos. Ouais, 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 ouais. Dins m' berche, j'ai toudis dormi dins des sures, des fines sures de bos, hein, tamisées, ah, l' père, i m' soignot. J' me rappelle, l' première fos qu'i m'a vu avec eune file derrière s' mason, hein, et i m'a foutu d'abord un vieux raton, et pis i m'a dit : « Apprinds à faire un teint avant d'apprinte à faire aute cosse, sale garchonnal. » Oui, in a vu, ah, l' père. Ah, l' bos, cha, ouais. Et in deux cops d' temps, j'avos planté eune bile. Et cha t'not, hein, sans queue. Aïe, aïe. Ben, i faut faire eune gaïole, alors. Ouais. Bonne affaire. Ouais, i a rien à faire. J' peux pas avoir un morceau d' bos sans l' tripoter. Cha, ichi, ch'est un morceau d' bos que j' viens d' trouver, là. Ben, j' vas faire un plantoir, cha pourra servir à ch't'été dins l' gardin. Ah ouais. À l' mason, j' sus toudis avec du bos dins m' main. J' fais des cure-dints, des allumettes, des allume-fu, du p'tit bos cassé, des éplanures pour m' femme, et cetera. J' sus bien connu. Dins l' coron, les gosses, i viennent te m'apporter leu crayon pour que j' les tale. Eh ben oui. Ah. Comme in n' peut pus faire du bos d' tale, eh ben, in tale du bos, hein.